Ассаламу алайкум, махкой. Вайн ма-хаъара, тагӀан вайн Украинехь дӀайоьдуш спецопераци ю, цигахь дакъа лоцуша вай вежарий, накъостий бу, Дала уьш массо вонах, зенах, зуламах Ӏалашбойла. ТӀаккха, вайна ма-хаъара, дуьнен чохь тагӀан в политике долу хьал, иза вай тахана дийца ца оьшуша, зимма кхетам болчу стагана массанна хууш, гуш ду, тахана дуьнен чохь буьйхал ара а яьккхина, буьйха таг-таге воьдуш волу законаш мегар ду бохуш йолу политика тӀе ца лаьттача, Россина в плане безопасности, ду-кх вай, массо а агӀора соседний республикаш, в первую очередь Украина, хьалаьцча, Украинехьа вай пачхьалкхана кхерам болуш хьалхахӀоттийна долчу хьолехь, вай чуьра вай ваша, вай шича, маьхча, вай ша берриге уьш вай вежарий бу, Дала мукълахь, вай некъан накъостий бу уьш, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжас арабаьккхинчу. Ша берриге тахана ша-ша цига ваха лууш, вахийта бохуш, тахана вай чуьра тхан зен волу ваша Шарип цхьаьна, иштта йиши кӀант, тӀаккха тхан шичой, ша берриге цига ша-ша вахийта бохуш. Уьш ша тхо, тхаьш цига даха лууша, дахийтахьара бохуша, делахь цхьацца первоочередной агӀора шайн Ӏедал барамца, военнослужащийш, тӀаккха Росгвардийций, да, массо а агӀора шайн лаамций, шайн приказций, вуьшта шаьш балхахь хиларций, шаьш тӀелаьцна болчу некъаца, шаьш шайн должностеш хиларе терра, тахана вай долчуьра дӀабахана болу вай вежарий, накъостий цига, хьалхаваьлла вай начальник Росгвардии республики, тхан зен волу ваша Шарип ву, со воккхаву и тахана цигахь волуш, и цигахь вай вежарий, вай шичой, вай накъостий, ша берриге уьш цигахь болуш. ХӀунда ву хьуна аьлча, тахана дуьнен чохь кхолладелла долчу хьолаца, бакъ долуш вай, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин лозунг вайна хаьа, Дала бакъо толайойла, пусть восторжествует справедливость аьлла ю-кх. Тахана дуьнен чохьа и буьйхал таг-таге воьдуш волу законаш тӀе ца эцча Россина, массо а агӀор го биллина, массо а агӀора харцонца тахана дӀахӀоьттина хьал ду вайна. Оцу хьолана дуьхьал вай пачхьалкхехь, вай вежарий, вай накъостий, вай ша дерриге хӀара пачхьалкх ларъян езаш хьал ду вайна тӀехӀоьттинарг. Бусалба динца, Делан салам, пайхамар суннатца, вай нохчийн къоман гӀиллакхца, вай Ӏадатца. И хӀунда хьуна аьлча, тахана вайна мегар яц, ваххабизман идеологи мегар яц вайна. Таг-таге воьдуш законаш мегаш ду, оно бохуш, ша егге цара вайна лелош йолу дуьнен чохь йолу буьйха ЛГБТ церан политика вайна гуш ю, хууш ю. ТӀаккха Россия во главе с президентом России Путиным вай чохь, вай пачхьалкхехь, вай дехаш долчохь, вай дин ларам беш, вай къоман ларам беш, вай мехкан ларам беш, нохчийн къоман истори ларам беш, тахана массо а агӀор дӀахӀоьттина долу хьал лаца лууш, Россия халкъе хӀара юха арабойла динан мостагӀий бу. Муьлха дин делахь а, и дин къобал ца деш болу нах бу тахана, таханлера тӀом хьалхабойла хӀара, таханлера буьйхаллин хьалхабойла хӀара. Тахана вайн магар европейский пачхьалкх шайги НАТО юкъахь мел йолу пачхьалкха ЛГБТ байракхаш хьала а эцна, церан законаш тӀе а эцна, и царна хӀума ма ала, уьш узаконить бина, массо а европейский болу пачхьалкхаш, массо а и нах, уьш ша берриге цу агӀор дӀахӀиттинчу хенахь, вайна тахана хьагуш дерг хӀун ду дуьнен чохь? Европехь йолу, Турцехь Ӏаш йолу цхьацца йолу гезарий, шайн зударийн дола деш йоцуш йолу хӀуманаш закаянна тӀера дуьйна дӀа ара а йевлла, иттаг цхьаьна а кхетта, о, хӀунех дина Зеленскийчуьнга договор боху, соглашение боху, подписать е еза бохуш, и борша йоцу хӀума ю екаш. Тхуна-м хаьара, шу таг-таге воьдуш волу законаш къобал а деш, шу буьйхамаш ю, шайн дин, шайн къам, шайн мохк боьхкина, сотни тысяч хӀокху чохь нохчийн къам хӀаллакдина, цхьана цӀарах хьала а тесна, шу йойту шу котамаш, шу юй тхуна хууш долу дукха хан яра. Тхо тахана даккхийдоь, тхайн ваша, тхайн вежарий, тхайн накъостий тахана Украинехь болуш, хӀокху пачхьалкхан безопасность ларъеш. Уьш цигахь хиларна а даккхийдоь тхо, тхаьш цига даха лууш, цигахь хир долуш, Дала мукълахь, хӀара пачхьалкх ларъеш, дин къобалдеш, вай гӀиллакх, вай мотт, вай массо а агӀор тахана Россехь бехаш болчу къаьмнийн культура массо а агӀор къобалъеш, тахана законаш санна, динан агӀор, массо а агӀор сацамаш беш, законаш тӀеоьцуш Ӏаш йолу хӀара пачхьалкх йоха а йина, хӀокху шуьга, шу санна, Зеленский, кхерг, ЛГБТ-н йохкаелла йолу шуьга, хӀокху чохь долу хьал доха а дуьйтур дац, Дала мукълахь, Украинехь хилчи, Сирехь хилчи, и миччахь хилчи, тхо с удовольствием. Добровольчи олий вай, добровольчи. Шуна тӀаьхьа лелла ду тхо даима, Дала мукълахь, шу долдолчу дӀа а оьхуш, хӀара пачхьалкх ларъеш, тхешан дин лардеш, тхешан къоман гӀиллакх-Ӏадат лардеш, Дала мукълахь, хӀара некъ иштта дӀахьур болчерах ду тхо. Шуна и дӀахаийта лаьа тхуна массарна. Тахана массаьрга ала лууш дерг хӀун ду? Массеран наной бу вай, уьш Дала дукха бахабойла. Массарна доьзалца долу хьал хаьа, кӀант мичахь даза, цхьана тӀам тӀе дуьйцу ахьа, цхьа араваьлча сагатдо. ЧӀогӀа дехар дарах нийса кхетамца, нийса ойланца, массо а нана йоккхаен йиш ю-кх шен кӀант цигахь велахь. ХӀунда аьлча, цо лардеш дерг хӀун ду? Цо лардеш дерг бусалба дин ду, нохчийн къам ду хӀокху пачхьалкхехь. ХӀокху пачхьалкхан низам бу. Вайн дӀавахана волчу Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобал, тахана волчу вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас, Дала дукха вахавойла, бусалба динна, нохчийн къоманна. Вай хьалаваьлла волу Путинций, тахана законций массо а агӀор, вешан дин лардеш, вешан къам лардеш, вешан мотт ларбеш, вешан исторический вайна тӀехь йина харцонаш ю, и санна йолу, йохка йолу вай къам хӀаллакдина йолчу хӀуманаш, дина долу хӀуманаш нисдеш тахана дӀахӀиттина вай. Вайна тахана церан европейский политика, цара хьаюьйцуш йолу вай президент страны Владимир Владимирович Путин дуьхьал ваьлла, оцу буьйхаллина дуьхьал ваьлла, вай хӀокху пачхьалкхан низам ларбеш, хӀокху тахана долчу декъехь доккха долу дакъа лаца ца кхиъна кхуьуш, оцу хьолехь ду вай, Дала мукъалахь. Цундела со, сан вежарий, сан накъостий, ша берриге цигахь мел берш, тахана вай вежарий бу, вай тахана цхьа барт болуш, вай къам тахана дуьнен чохь сий долуш, бусалба динций, пайхамаран суннатций, Делан салам хуьлда цунна, нохчийн къоман сийлаллаций дӀахӀиттина вай. Россия йохош, хӀара хьал доха а дина, тахана оцу наха вайна хьагуш йолу, цара лелош йолу политика, и вайна мегар йолуш политика яц, цундела вай даккхийдуьй-кх, Дала мукъалахь, вай вежарий цигахь хилар, Дала мукъалахь, ваьш цига гӀур ду аьлла сатесна Ӏаш ду-кх вай, Дала мукъалахь. Шен-шен хан ю, тӀеман шен низам бу, и низам ларбеш, вай вежарий иштта дӀа а бахана, Дала мукъалахь, Росгвардехь верг шен накъосташна хьалха а ваьлла дӀавахана, цаьрца а, уьш болччохь царна уллехь а волуш, цаьрций а волуш, Дала мукъалахь. Тхан нанас сайга аьлларг ала лаьа суна, Дала массеран наной Дала дукха бахабойла. ХӀара пачхьалкх ларъяр шуна тӀехь ду шуна, хӀара некъ ларбар шуна тӀехь ду шуна, хӀунда аьлча тахана санна бусалба дин долуш, тахана санна нохчийн къоман гӀиллакх-Ӏадат долуш, нохчийн къоман сий долуш цкъа а вай дитина дац, хӀара хӀума дохош мел волчунна дуьхьал хила дезаш ду шу. Ша йолчу керта ма дуьйлалаш, хӀокху некъаца долу хӀума, хӀокху пачхьалкхаца долу хӀума вахьа тасийта бохуш, оцу тайпанера бохуш Ӏаш ю тхоьга тхан нана. Иштта вай вежарийн наной буй хаьа суна, делахь цхьацца сагатдеш берш хуьлу, цхьацца шен вовшийн телефон чухула къамел дечу хенахь, делахь хӀун ду те, муха ду те, хӀара ма элира, важа ма элира бохуш берш хуьлу. Суна массаьрга шуьга ала лууш дерг хӀун ду? Дала мукъалахь, тахана тӀом, тӀом бу, лазавийр ву, Ӏожаллиг лийр ву, Ӏожалла яцахь хьо лийр вац, хьо садоӀуш хилча лийр ву, хьо цомгуш йолуш, вайна хаьа хӀара цамгарш йолуш, вай мел адам цхьана чул кхоъ ваша, да-нана леш, йиша-ваша леш, Ӏожалла вайга цхьаьнгге сацалур йолуш яц. Доккха совгӀат ду-кх вайна тахана хӀокху тайпанера дин лардарца, вешан къам лардарца, вай къоман сий лардарца. Вайна ма хаьа тахана вай бусалба дин а хьалаьцча, тахана вайн муфтий Салахь-Хьаьжас, вай Ӏеламчу наха беш болу хьехамашца, Лут-пайхамар волчу дуьйна дӀа, Делан салам хуьлда цунна, Дала хӀаллакбинарг, и таг-таге воьдуш волу законаш къобалдеш болу нах, ярташ Дала хӀаллакъеш хьадеана дуьне ду-кх хӀара. Царна тӀаьхьахӀиттинарг тахана нохчийн къам доьхкина, нохчийн къоман сий дайъина, нохчийн къам хӀаллакдина, нохчийн къам доьхкина дӀаяхана йолу Закаев, и санна йолу и шайтӀанаш, шаьргий, уьш къобал мел еш, Украинехь долу хӀума Зеленский гӀарай уьш, Россияна дуьхьал къамелаш деш мел йолу гейзарий ю шу, те борша йоцуш йолу шу хӀума, шу царна йохкаелла ю, тхуна-м хьалхе дуьйна хаьара шу царна йохкаелла ю, оха цундела дӀа а алара, шу йохкаелла ю, шу Западана йохкаелла ю, шу таг-таге воьдуш волу законаш къобалдеш болчу нахана йохкаелла ю шу, шу котамаш оле. Оха и дӀа а алара, тахана шаьш ма-ярра гучуевлла шу, Европехь гучуевлла шу, Инстаграме чохь, соцсеташ чохь аша деш долчу къамелашций гучуевлла шу. Дала мукъалахь оха шу леха а лоьхуш, вай эвлаяаша баьхна, шу леха а лоьхуш, маьнгара кӀелахь цхьа а ю яц хьоьжуш, шуна арш хьоькхур ду аьлла хӀара зама ю. Цундела шуна тӀаьхьа оьху тхо, Сирехь а оьху, Украинехь а оьхур ду, кхечахьа делахь, кхечахьа Европехь а оьхур ду. Шуна оьхуш гур ду, Дала мукъалахь. Вайна вай эвлаяаша баьхнарг, Дала къайле цӀанйойла массерий церан. Вайна массо а цхьатерра дукха беза уьш. Цара баьхнарг харц хила йиш яц. Тахана хӀара Россия куйгалхой в лице президента страны хӀара ша долу хӀума, динца долу хӀума узаконить дина, религиозный агӀо, семейный ценносташ бохуш долу хӀума узаконить дина, дӀахӀоьттуш тахана хӀара дуьне, хӀара шайгара буьйха хӀумаш дуьхьал йоьлла, вай латтош болу къийсам ма, шу цаьрца йисна, тхо дин дезаш, шен доьзал безаш, шен къоман гӀиллакх-Ӏадат дезаш болчу агӀор дисна. Вайн юкъахь иза ю разница ша ерриге. Цундела сан вай махкахь болу вай дайшка, наношка, йижаршка, вежаршка кхайкхам бу ас, тхайн доьзал цӀарах, массерий вай накъостий цӀарах, массерий наной, массерий йиша-ваша тахана муха хила дезаш ду? Вай цкъа а ца хилча тайпанера, даккхийдуьйш хила дезаш ду-кх шен кӀант цигахь велахь а, и цигахь хиларна. ХӀунда аьлча, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цо лардеш дерг бусалба дин ма ду, цо шен къоман гӀиллакх, шен къоман Ӏадат ма ду, шен къоман мотт ма бу, шен къоман нана ма ю, шен къоман йиша ма ю, шен къам ма ду цо лардеш дерг. И буьйхал вайна чу ца яйта, вай шадерг дӀадахана цигахь летта дала дезаш ма ду. Вала везашнарг санна хьуна сурт тӀекхоьллинехь, хьо валар кӀелхьарвер волуш вац, Ӏажал цхьаннегге вайга сацалур йолуш яц. Шадерг Делан карахь ду, Дала динчунна вай реза ду, Дала мукъалахь. Ну, Дала мукъалахь, вайна хьабеллачу кхетамций, вайна хьаделлачу Делан къинхетамца вай паччахь Рамзан-Хьаьжас боххург, тӀедиллинарг чекхдоккхуш, ваьш вешан лаамций, вешан тахана бахана болчу вежарий, ша-ша вахийта бохуш, тхан ваша, кхиболу накъост ша берг иштта дӀабахана бу-кх цига, ша-ша вахийтахьара, ша-ша хьалхавала гӀерташ. Цо иштта Рамзан-Хьаьжига, со вала дӀагӀур вара аьлча, хӀан-хӀа, собар дел, иштта болх беш берш, шайн низамций, шайн балхаций, некъаций дӀабахана, приказ дерш, вуьшта, шен-шен низам бу, тӀемий, массо а агӀор шен низам ма бай, массо а хӀуманай. Цундела цхьа а абсолютно вай доьхна хьела дезаш, я цхьа а дуьнен чохь мел йолу санкцеш дуьхьал, хӀара дерг дуьне вайна дуьхьал даьлла, тахана Америка, НАТО, Европа, цара навязать йина йолу Украинина, и таг-таги вуьйцуш волу законаш къобалдеш йолу политик Россино и тӀе ца лаьцча, Россино дин ларам бича, Россино кху чохь дехаш долчу халкъий, церан культурий, церан традиций, обычай, церан историй ларам беш, вай законаш тӀе а эцна, вай даха а дехаш, вай денлуш, вай массо а меттехь сий хилла, бусалба динций, массо а агӀор вай къоман гӀиллакхций, Ӏадатций, историций вай дӀахӀиттича, тахана хӀара пачхьалкх хӀаллакъе араевлла и боьха хӀумаш. Церан цхьа а хӀума чекхдер дац шуна, цара любой санкцеш ввести йичи, цара ву а йичи, церан Вьетнама ца хилла дама, Корейна дац церан дама. Цхьа а цаьрга гелуш хӀума яц цхьаннена. И соцсетеш чохь и болх бо цара массара, хӀунда аьлча и соцсетеш церан йолу дела. Instagram ег, Facebook ег, массо а уьш церан ю, уьш цара оцу чохь вахахуш, и нах Ӏехош нахана пуьчаш ю, ша ег и эладиташ, оцу чохь Украинехь цара кхузза хӀун схьахьайтарехьа, вай дӀабахана вежарий кхузза бай а байна, уже кхузза денбина цара дац, оцу тайпанера пуьчаш юьйцуш дац. Оцу чохь йолчу хӀуманашка ла ма дийгӀа, тӀаккха оцу чохь цхьа къамел ца оьшу, къамел, шен цхьа вовшийн къамел деш долу къамел цхьаьна чу кхуссу дӀа а хьой. Просто так бехаш беш болу къамел дӀа чу кхуссу, дӀабахана болу. До военный чан юкъахь вуьшти цхьацца чаьш юкъахь призыв яхь вуьшти бахана вай долчарий, иштта кхечу республикашкарий кӀентий бу цигахь. ТӀаккха цхьамма яхьа а йо, йом чу а кхуссу, я церан хахкарш чу а болий, цхьа къамел, цхьа эладиташ дуьйцуш моменташ нисло. Цундела ладуьйгӀуш болчаьрга боху аса массаьрга, эладиташка ладогӀа мегар дац. Дала мукъалахь, ша дерриг дика хир ду шуна. Цхьа а шеко йоцуш, вай 2000 годехь, таханлера хьалха кху чохь, Дала гӀазот къобал дойла, Ахьмад-Хьаьжа, тахана волу вай паччахьо Рамзан-Хьаьжа, вай иштта дехар ду, иштта хаза хир ду, иштта дика хир ду, вай бусалба дин, тӀаккха нохчийн къоман гӀиллакх, массо а агӀор вай къоман сий деш, вай дӀахӀуьттур ду аьлча, вай теша хала ма дарий, тахана дӀабоху шуьга. Валлай, биллай, да, цхьа а Западе, цхьаьна де, хӀо пачхьалкхана, я вайна дахана долуш ма бац уьш. ХӀунда бац? Уьш харцонна тӀехь болу дела. Уьш харцонна тӀехь хила билгало, цхьа а ахь закон ахь вообще бакъ веш дац, вай вообще, вай динций, вай къоман гӀиллакхцаний, вай хӀа дуьне ядерный бомба хила эккхаш хилча, вай тӀелаца йиш йоцуш долу хӀума къобалдеш, и хӀума вай навязать деш, вай пачхьалкхана. И вай и къобал ца дича, хьан юлийна политик ю ша ерриге, хӀунда аьлча шаьш бохуш долу хӀума тӀе ца лаьцна цара маца пачхьалкх хӀаллакьхинарниш, начиная с Афганистана, кончая Ливией, Сирией, Ирака, целый миллионы адам, миллионы бераш, зударий, цара хӀаллак ма йина цара пачхьалкхаш. Тахана Россия царна дуьхьал яьлла-кх, ниссе яьлла. Иштта, тахана вай чуьра санна, вай паччахьий Рамзан-Хьаьжий, шича вега, тхо ша дерриге, тхо ша дерг цуьнан ма дай, гергара нах ду, тхо цхьана цӀийна нах ду, Ахьмад-Юьртара, ша берриге бу аьлла болу вай командирш, Хьусайн вега. Ша вега командир ву-кх хьалха а ваьлла, дӀаваханарг тахана, шен гергара нахций, шича-маьхчарций, массаьрций, массарна хууш ду. Цундела вай паччахь даим хилла шен цӀийнцаний, муьлххачу тӀеман агӀор долчу хӀуманна, муьлхха хӀума хало йолчу агӀор хӀуманна хьалхе хилла, тахана и хьалхе гойтуш, и хьалхе шенаш санна буй кхиберш, кхечеран бераш, кхечеран доьзалш буй хоуьйтуш, тахана вай къам ша дерг барт хилла делахь шен чуьра дуьйна дӀа, тахана вай Росгварди хьалхаваьлла волу Шарип Султанович Делимханов тӀе дуьйна дӀа, ша берг шича-махкахь берг, Ахьмад-Юьртахь берш, ша берриге цига дӀа а бахана, тхо уьш болуш даккхийдуьйш ду. Тахана Россия паччахь Путинса тӀом ца бан, ца деш хӀума ца дитина хӀо десятилетиями. Шуна и хаийта лаьа суна, хӀунда аьлча Государственная Думехь, Совет Федерацехь шайга и политический вай йолу агӀонаш юкъахь хаш хиларе терра, тхуна цигахь долу хьал, внутренний, внешний политический хьал дойзу гуш ду. Тахана и тӀом ца бан гӀерташ, и тӀом ца хилийта гӀерташ, мел къахьегга. Иза дийцар хуур дац и. Цхьа дин долуш, цхьа къомах славянский болуш болу, цхьа къам ду аьлла болу нах Беларусехь уьзза и питана дина, и хӀаллакъе гӀоьртира уьш. Вайн ма-хаъара, иштта кхечу бусулба пачхьалкхашка, Казахстанехь гӀоьртира уьш, кхечанхьа, Киргизехь, шадерриге и хӀума вайн гуш ду тахана. Иза ца гуш, вайн нах хила йиш яц, вайн нахана цара социальный сеташ чохь дукха болх бо цара, цхьана блогер вахой, и эладита дуьйш, цхьа нах йо, и кар-кара оьцуш, цуьнга ладоьгӀуьйту. И фейковый пуьчаш юьйцуш йолу хӀуманашка вообще ладегӀа ца оьшу цаьрга. Цундела, Дала мукъалахь, в информационном плане хӀинца вай пачхьалкхехь болх талуш бу, и соцсеташ вукхара контролехь латтош йолу уьш, цаьрга дӀайохуш, ценаш закрывать деш, бакъдерг дийцарца. Тахана вайн гуш ма ду до Северный Кореяхь дерг. Вай Северный Кореян дахам доцуш ю Америка, Вьетнамна дахам доцуш, иза накъа кхетий хьо? Ша ерриге хӀинца НАТО ша ерриге тӀелеттачий дуй. Украинехь цара дина долу питана, зулам ма, ша дерриге цигахь еш йолу политика вайн ган ма гиний, церан шайн православный дин хӀума уьш бекъа а бекъа, уьш царна кхин хӀума навязать дина, и таг-таге воьдуш волу законаш цаьрга къобал а дайтина, в лице Зеленского, политический хьолехь церан болчу наха и къобал а дина, уьш дӀа ма хӀиттинехь, Россияна безопасность НАТО цига чу еача, вай пачхьалкхана прямой опасный хьал хӀуттуш стратегический эр ду-кх вай хӀинца. Массарна вай и терминаш, хӀумаш уьш массо а цуьнах ца кхетахь. Ну, действительно, НАТО яйина цига ракеташ вахьа ма хиънехьа, церан политика, иза цара Россия юхаво шайн беш болх бу-кх цара. И Дала мукъалахь церан чекхдер дац, и церан чекхдала йиш яц, даимна в истории хилларг гу ду. Цара и болх болуш ю, шайна и марах болий, шаьш хӀаллакьхуьлуш. Уьш дӀабахана хӀинцалера буьйхалла ма, вообще цхьана а дино къобал ца еш йолу буьйхалла ю цара хӀинца араяьккхинарг. Хьалхарниг и фашизмиций, нацизмиций царна тахана уьш денбина Украинехь. Дин агӀор уьш бекъа а бекъа, юха и буьйхалла, таг-таге воьдуш волу законаш къобал деш йолу, церан флаг, церан ЛГБТ политика оцу чу еана, тахана и Россино къобал ца йича, хӀорш оцу системе юкъа ца бахчий, хӀокхарна дуьхьал арабаьккхина, вай пачхьалкхана дуьхьал арабаьккхина, вай бусулба динна, хӀокхеран динна, керста динна, православный, вайна дуьхьал арабаьккхина болх бу и ша берриге, вежарий. Шу нийса кхета деза хӀокху хӀуманах. Цундела, Дала мукъалахь, тахана кхин цхьа а кхерам болуш хӀума дац, цхьа а вай пачхьалкхана, вай цхьа а сагатдан оьшуш хӀума дац. Шорта вай долчохь, кхечахь шорта с удовольствием цига, аса боху, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, со шуна вевзачунна, шуна вайн массарна а вайн дика хаьа, массо а меттехь чохь, арахь вай цкъа тӀамах хи, къовсамах хи, цкъа вешан чуьра дуьйна дац, юьстахдийлина дац вай. Иштта вай ша берриге гергара нах, вежарий, вай накъостий, ша дерриге вай Дала мукъалахь тахана дог-ойла иштта ю, Дала мукъалахь вай хӀара пачхьалкх, вешан къам, вешан дин, вешан гӀиллакх лардеш. ХӀара некъ кхин иштта дӀакхоьру боху. Суна кхин цхьа хӀума тӀетоха лаьа суна, тахана вай цхьацца шен-шен кхетам болуш хуьлу, наха юкъахь къамелаш хуьлу тӀаккха. Вайна массо а наха юкъахь ваьш таларе тера и къамелаш цхьацца хаза а хеза, тахана цига Украинехь вай пачхьалкх да, и цигахь и ца дича муха хир дара те, хӀун дара те, муха хир дара. Вай дай кица ду шуна, дика ладогӀалаш. Хьайн сий хьай езахь, дехьа къийса аьлла. И вай дай цхьа кица тоьар дара тахана, вай и къийсам цигахь латто безаш хилар. Вай чохь, кхана Ӏуьйре уьш чу баьхкина, хьалхалера вайна ваххабизмехь чу яьхкина йолу шайтӀанаш санна, цу хенахь цаьрга кечдина шайтӀанаш долу дела, уьш муха баьхкира? Ваххабизм чу а еана, религиозном плане, дин агӀор вай ледина, Ӏеха а дина, вай кегий нах шайна тӀаьхьа а хӀиттийна, Ӏехалуш берш. Шен девешин йоӀ яло мегар ду аьлла, уьш дӀабуьйлабелла и ваххабизм вайн хӀун ю, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжа и кхайкхам бан волавелира, уьш и идеология хӀокху чохь внедрять ма буьйлабеллинехь. И лоьлхуьйтуш вай, цуьнан уллехь болу накъостий, гергара нах, йиши бераш, вешан массо а лоьлхуьйтуш, маситтаза цунна покушенеш еш, цо шен дегӀ, са тахана Делан дуьхьа, вай къоман дуьхьа дӀаделла, цо цуьнца дӀакхелхина болуш вай накъосташ. Дала мукъалахь, Дала гӀазот къобалдойла церан. Со тешна ву, вай тахана Украинехь, вай пачхьалкхо, вай махкара, вай вежарш, вай накъосташ, вай тахана дан дезаш долу. Хила дезаш дарий те аьлча, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хила дезаш дара, кхин генахь хила дезаш дара вай, кхин генахь латто безаш бара. И Украина вообще царна дӀаелла хила езаш яцара, уьш оцу чу бахкийтина хила безаш бацара-кх вай. Вешан пачхьалкх, вешан къам лардарехь. ХӀунда аьлча и буьйхалла оцу чу ваха ма хиънехь, хьан лулахь, кхин хӀумма а оьшуш дац шуна, хьан лулахь. Представить деш тахана хӀора вай цхьана юьртахь Ӏаш ву-кх вай, хӀинца хӀокху къамеле ладугӀу болчаьрга боху ас. Хьан лулахо, вай гӀиллакх дохуш, вай дин дохуш, таг-таге воьдуш волу закон мегаш ду аьлла, хьан лулахо ваха хиъча, муха хир ду? Хьуна муха хетар ду и? Я хьан девешин йоӀ яло мегар ду ахьа аьлла, ваххабизман идеологи йолу нах. Уьш тахана цхьаьна ма кхетта уьш, хьовсийша, цу хенахь, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжас кхайкхам беш, вай къам кхета а кхетта, тахана вай барт хилла, уьш вай чуьра йовда а, дӀаяхана йолу, цу хенахь йохкаелла йолу хӀуманаш. Тахана хьаьнца цхьаьна кхетта, хьовсийша уьш, кхин хӀума а оьшуш дац шуна, вежарий. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, иблисаш ма ду уьш. ВаллахӀи, биллахӀи, хӀара мохк, къам, дин доьхкина иблисаш ма ду уьш. Уьш гуш ма ду тахана вайн, Закаевна тӀера дуьйна дӀа Турце кхаччалц, Зеленский, вай, кхин суна, со вообще цецволург хӀун ду? Шу нохчий ма яцара, шу нохчий ю аьлла, цхьа название ю шу, шу къотӀалгӀа йина хӀумаш хуьй ма хаьаш дара. Вай и нах поддержать веш, открыто тахана дуьнен, любой дуьнен чохь мел волу, муьлхачу къоман волчу стаган, муьлхачу динехь волчун хууш ду, тахана уьш и закон къобалдеш, и политика къобалъеш буй. Шу я ю шу, церах тера хӀумаш ю шу, Дала мукъалахь, оха шун йист йоккхур ю. Вайн ма хаьара, бархӀ шарахь Донбасс, Луганск, цигахь болу нах, зударий, бераш дойуш. Цхьа западный, европейский, цхьа правозащитникаш, цхьа да ца гина вайн, гиний, и хӀунда деш ду аш, и хӀунда бойуш бу аш, бархӀ шо ду и нах хьийзош, и нах бойуш болу, и нах хӀаллакбеш болу. Вай тахана, вай пачхьалкхо, вай президент страны, вай массо а агӀор, вешан динций, вешан къоман гӀиллакхций, Ӏадатций ларам болуш, президентан дуьйр дуьйна дӀа, законодательная власть дуьйна дӀа, тахана дӀахӀоьттина долчу хьолаца, вай цигахь еш йолу спецопераций, и цигахь долу хӀума вай хьакъ луш дайти аьлла хеташ болчу нахе ала лаьа суна. Валлахи, биллахи, напрямую вай хьакъ луш ма ду и. Тахана и буьйхал оцу чохь, Украина чохь сецначул тӀаьхьа кхочахь долу хьал цхьа а къамел доцуш, цаьрра вайн ма хаьара экономический агӀор, массо а агӀор дуьхьалонаш йина, массо а агӀор шайн дан дезаш дерг деш бу уьш. Тахана в политическом плане хен йохал уьш, церан политика мо ю, церан 5 шарахь яц, 10 шарахь яц, 20-30 лет олий, шайн хьалхе дуьйна, вайн 90-е годехь дуьйна дӀа, цара Украинехь цкъа хир дац, цкъа Украино тӀелоцур дац аьлла долу, хеташ долу хӀума, церан дин долу, динца йолу агӀо хӀаллакйина, шайн православие йолу агӀор и нах галбаьхна, и таг-таге воьдуш волу законаш къобалдеш йолу политический цига строй дӀахӀоттийна, тахана Донбассехь, Луган, и дерриг и нах бархӀ шарахь, и нах байа а бойуш тахана дӀадоьдуш долчу хьолехь, тахана вай муххале а Ӏийша яцара вай, хӀунда аьлча вай пачхьалкх лулахь долчу хьолехь и нах хӀаллакбойтуш. Тахана Россино цигахь еш йолу спецопераций, и тӀом кхидӀа, и зулам ца хилийта еш ю и. И зулам, тӀом бац Россино кхайкхийнарг, тӀом Россина кхайкхийна бу, динца болчу нахана а кхайкхийна бу, шайн къоман Ӏадат, шайн къоман гӀиллакх лардан гӀерташ болчу вай Росси чохь долчу къаьмнашна а кхайкхийна бу. Цундела и тӀом кхин ца хилийта еш спецоперация ю иза. Нах хӀаллак ца хилийта, тахана уьза и Украина, цигахь бехаш болу нах хӀаллак ца байта, иза законаш стаг тӀе ца лацийта, тахана и законаш вай чу ца дайта. ХӀунда аьлча тахана аса ма-аллара, лулахь долу хьал вон хилча, лулахочул хьуна хьан гергара стаг хилча, генахь волчу лулахо ма вай дуьххьара хьуна кхочушверг. Цундела вайна цигахь стабильный, спокойный Украина еза, цигахь болу нах дика баха а лаьа, вай пачхьалкхо я, вай пачхьалкх паччахьо, тахана вай куьйгалхо Рамзан-Хьаьжа Украинехь болчу нахана гӀо дарехь, церан нах, къам, церан динца дерг, тӀаккха иштта цигахь бехаш, иштта кхин бусалба нах бу дуккха разный, вай Россияхь санна, царна накъосталла дарехь, тахана еш йолу спецопераций, цигахь тахана вай дӀабахана болу вежарий, цара цигахь хьоьгуш долу къа, тӀом ца хилийта, и тӀом чекхбаккха деш хӀума ду-кх ша дерриге. Дала дӀабахана болу вай вежарий, накъостий могуш-маьрша цӀа кхача бойла, Дала хӀара зулам, тахана хӀокху дуьнен чохь хьалаайина долу хӀара буьйхал, хӀара таг-таге воьдуш волу законаш къобалдеш йолу политика, тӀаьхьа мел хӀоьттина волу таг Дала хӀаллаквойла. Амин. Харцо Дала хӀаллакйойла, амин, бакъо Дала тойойла. Дала Ӏалашдойла вай, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала вай паччахь Рамзан-Хьаьжи, вай къам, вай пачхьалкх, тахана санна дин ларам болуш, доьзал ларам болуш, ирсе, беркате вай дехар хилла цхьа а къамел дац шуна, и шайтӀанаш вай хӀаллакхийр хилла цхьа а къамел дац шуна. Дала Ӏалашвойла вай президент страны, вай паччахь Рамзан-Хьаьжи, Дала уьш дукха бахабойла, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Ахмат! Сила! Аллаху акбар!